Atualidade. Di'ak, loron di'ak ba belun sira hotu-hotu ne'ebé namkari iha Timor laran tomak. Oras ne'e ita bolu malu fila fali hahú iha Foinsa'e Podcast. Iha momentu ida-ne'e ita haree katak momentu ida-ne'e be espesiál uitoan tanba podcast ida agora ne'e halo iha fora de ita-nia nasaun. Agora, Ricardo ami na'in-rua hetan konfiansa husi kardeál, husi komisaun, iha kontaktu ho maun Leo, ho Amu Sala, ho mós ita-nia embaixada. Hodi oras ne'e mai iha Portugal, mai to'o iha Lisboa, i oras ne'e iha Évora, iha kaza Padre Salesianu sira-nian. Ne'ebé mak oras ne'e hamutuk hela mós ho Amu Sala ne'e. Di'ak, ita-nia tema ba ita-nia diskusaun ohin nian ne'e maka tau uitoan ita haree katak futuru Timor-Leste ninian iha foin-sa'e sira-nia prezente. Tau haree ba katak ida-ne'e orsida sei bele fó hanoin ruma husi maun Leo ho Amu Sala, i husi ha'u-nia alin sira mós iha to'o. No mós iha ne'e, tinan ida-ne'e, por akazu ita mós sei partisipa iha Jornada Mundial Juventude nian ne'ebé sei hala'o iha Lisboa. Iha dia 25 de julho to'o dia 6 de agosto. Ita-nia peregrinu sira sei mai. Entaun di'ak, hamutuk ho ha'u Padre João Soares, nu'udar Prezidente Ezekutivu Foin-sa'e Katólika Timor-Leste nian, ne'ebé mós ho Ricardo mai iha ne'e, nia mós hanesan koordenadór Komisaun Nasionál Juventude nian ba iha Dioseze Baucau, i nia mós servisu iha média, oras ne'e ami iha ne'e ha'u-nia entrega ba maun Leo, to'o hela. Obrigadu ba konvite, Amu João i belun Ricardo, Amu Salvador, ho kolega joven sira, sente prazer, solo, i ha'u Leo, i durante ne'e frekuenta hela ha'u-nia estudu iha Universidade Évora. Ha'u Mira, agora ha'u iha hela universidade, estudante. Ha'u naran Herman, ha'u alunu universitáriu iha Évora. Ha'u naran Sérgio, nu'udar estudante, nu'udar estudante universitário em Évora. Ha'u Padre Salvador, hanesan Amu João ho maun Leo dehan ona, coordenador da Pastoral Salesianos de Évora. I servisu mós iha preparasaun ba jornada ne'e iha Dioseze Évora, hamutuk ho Departamentu da Juventude Dioseze Évora nian. Ha'u naran Diego, ha'u nu'udar estudante Universidade Évora. Ha'u-nia naran Levi, ha'u nu'udar estudante Eskola Sekundária Évora. Ha'u-nia naran Ina, ha'u nu'udar estudante iha Universidade Évora. Bem, obrigadu barak ba ita-nia introdusaun sira. Ha'u sente katak ida-ne'e momentu ida di'ak tebes atu maun Leo, Amu Sala, no mós kolega sira bainhira ko'alia kona-ba ita-nia nasaun Timor-Leste, dala barak ema ko'alia kona-ba problema hirak ne'ebé akontese iha ita-nia rain, i ke ha'u hanoin katak se ita temi hela de'it problema, ko'alia ona problema ne'e ita pesimista. Tanba iha problema nia laran ne'e sempre iha buat ruma ne'ebé sai lisaun aprende para tudu. Klaru, problema ne'e ita rekoñese, maibé mós hanoin katak tenke iha solusaun. Agora, nia solusaun oinsá ne'e, maka agora ita haree hanesan ha'u-nia alin sira prontu investe ona imi-nia tempu, imi-nia enerjia iha banku akadémiku ninian, hodi hetan netik, buka kapasita ita-nia an hodi aban-bainrua bele fila fali ba hamutuk ho ita-nia maluk matenek na'in sira ne'ebé namkari iha mundu tomak, sira ne'ebé iha Dili, tau hamutuk imi-nia kapasidade sira para atu valoriza tan ne'e aas di'ak liután ita-nia rain. Di'ak, ha'u hahú ona ba maun Leo. Foin-sa'e Timor iha tempu modernu, ou seja, iha mundu dijitál, buat hotu sempre atualiza tuir situasaun. Ne'ebé dala barak mós buat hirak ne'e ita haree ba katak husi parte ida, tantu iha área hotu-hotu ne'e, buat ida dijitalizasaun ne'e faz parte. Sin. Agora, oinsá maun Leo nia haree kona-ba parte hirak ne'e ninia kontribuisaun ba foin-sa'e sira hodi asegura nasaun Timor-Leste ninia bem-estar iha tempu futuru. Sin, ha'u hanoin, hakarak dala ida tan agradese ba konvite, ba konfiansa tomak, Padre João, Amu João ho ekipa, i ne'e ba ha'u konsidera momentu ida espesiál uitoan tanba iha ámbitu komemorasaun ka preparativu sira ba Jornada Mundiál iha Portugal. Ha'u hanoin baze loloos husi revolusaun ka mudansa, modernizasaun sira-ne'e, ha'u hanoin ita akompaña, depende kada país ida, kada kontinente ida. Prontu, agora Timor iha ne'ebé? Pergunta fundamentál ida ne'ebé mak ita tenke koloka ne'e mak ida-ne'e. Timor-Leste iha dékada rua, hahú husi restaurasaun independénsia, ita aproveita uitoan iha okupasaun Indonézia nia tempu, ne'ebé mak ita aprende liuhusi formasaun sira iha formasaun edukasaun, ne'ebé mak iha tempu okupasaun nian, mai to'o remata iha referendum, depois ita tama iha restaurasaun da independénsia ita-nian ne'e. Entaun iha ne'e ita komesa hatuur ona Timor iha nivel ida ne'ebé, husi pontu de vista index, índise kapasidade rekursus umanus Timor ne'e, ne'e iha ne'ebé. Se ita ko'alia kona-ba revolusaun teknolojia, transformasaun dijitál, ka buat ida transferénsia, dijitalizasaun artifisiál, ne'e tanba nesesidade país sira dezenvolvidu ho industrializadu, ho sira-nia teknolojia, empreza sira mai ho empreza multinasionál sira-ne'e. Agora, se ita ko'alia iha sasukat Timor nian, entaun ita tenke baze loloos ne'e ba ita. Iha Timor ne'e presiza saida? Ha'u hanoin ita labele hakat liu tiha ita-nia kapasidade rasik, maibé ita hakarak funda uluk Timor. Timor ita hakarak saida? Ita hakarak sistema edukasaun nasionál ida ne'ebé mak integradu. Integradu ne'e, ne'e hahú kedas husi polítika infantíl, eskola infantíl, ne'e tenke integradu. Hanesan iha maun Leo ninia esperiénsia uluk, hanesan sei iha sekretáriu Estadu ne'e. Iha polítika ida ne'ebé mak oras ne'e daudaun maun Leo toka ne'e, iha momentu ne'ebé maun Leo sei iha ne'ebá ne'e, iha ona sintomas balu ke parte pozitivu ka negativu nian ne'e bele hola parte ne'e maun Leo ninia, hanesan ema governante de momentu ne'ebá no ninia kontinuasaun mai to'o oras ne'e, ne'e sei iha hela ninia relevánsia ka lae? Problema baze fundamentál iha ita-nia nasaun ne'e mak edukasaun. Edukasaun iha komponente tolu ke fundamentál. Ida maka fó ba ita-nia oan sira-ne'e ne'e, ita konsege atinje ona persentajen hira maka sira bele tama asesu ba iha edukasaun formál. Segundu maka profesór sira. Ne'e profesór ne'e ita hahú kedas husi eskola baze, ou eskola krese ne'e. Krese mai eskola báziku, eskola báziku mai to'o iha sekundáriu, sekundáriu. Para to'o universidade ne'e, ne'e bypass ona. Se lae problema, ami sira agora mai eskola iha ne'e ne'e, ami hasoru problema. Tanba ita-nia baze la forte liu ne'e. Ke ita bele mai kompete fali ho ema ne'ebé maka mais dijitalizadu, ho siénsia, abilidade, domina teknolojia, komputarizasaun sira ke mai ho modelu artifisiál ne'ebé maka aas tebetebes, ita tenke mai ho baze. Entaun, Estadu Timor ne'e, ne'e tenke define loloos ona be edukasaun ne'e, para edukasaun ne'e mak orizonte loloos ba be loke Timor ba nia mundu ne'e, ne'e ba. Agora. Ha'u ida fali ba Amu, né? Amu durante ne'e akompaña joven sira barak ne'ebé la'ós joven timoroan de'it. Maibé joven sira iha, liga agora ba, dala ruma sira partisipa iha movimentu juvenil. Em relasaun a esperiénsia ne'ebé mak Amu hala'o daudaun ne'e, Amu ninia haree ba Timor aban-bainrua ne'e, edukasaun ida oinsá mak bele, hanesan ohin ita fila ba ita-nia tema ne'e. Katak futuru Timor ninian ne'e iha joven sira ninia prezente. Ne'e atu dehan katak sá mak joven sira buka halo daudaun ne'e, ne'e atu asegura Timor ida aban-bainrua nian. Oinsá amu ninia hanoin kona-ba ida-ne'e? Ita fila fali ba baze ne'ebé maun Leo mós toka ne'e, edukasaun ne'e baze fundamentál ba ita hotu-hotu. Tantu joven, tantu ba sira ne'ebé ema boot sira, ema adultu sira, no mós. Tanba ita haree katak esperiénsia ne'ebé ita lori, ha'u lori husi ne'ebá to'o mai iha ne'e, koko oinsá mak atu adapta ba ambiente ne'ebé iha ne'e nian, ho ha'u-nia esperiénsia ne'ebé ha'u lori mai, oinsá mak buka, oinsá mak atu bele mós adapta ba ema nia ambiente, ema nia kultura, ema nia realidade. Klaru, i buat ne'ebé ha'u hanoin katak ita presiza mós atu halo, kria, i eduka mós ita-nia joven sira iha ita-nia rain mak oinsá mak investe iha eskola hotu-hotu. Investe, ita dala barak liu ita konsentra ba parte ne'ebé intelektuál, ita tenke foka liu ba sira tenke estuda, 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 i kapasidade no finál tenke hetan nota to'o másimu ne'ebé eskola hakarak atu fó, ou sira hakarak atu atinje nota másima. Maibé parte ne'ebé ita eduka intelektuál ne'e di'ak, i ita labele haluha mós parte umana, i dimensaun espirituál, dimensaun pastorál, dimensaun umana ne'ebé mós leva, lori ema ida-idak. Tan ne'e baze, atu dehan loos, formasaun betul-betul loos ita atu halo, ita-nia edukasaun integrál. Integrál ne'e di'ak liu tanba ita la konsentra loos. Joven barak ne'ebé kapasidade iha duni, iha matenek sira. Só ke tanba ninia formasaun ba vida nu'udar ema ne'e menus, wainhira nia to'o iha nasaun ruma ne'ebé ninia ezijénsia boot liu, nia dala barak fraku atu hetan, la konsege atu adapta ba ambiente ne'ebá, tanba nia formasaun baze ba atu oinsá mak atu hasoru realidade ne'e, nia ladún forte. I ladún forte, entaun iha ne'ebá nia bele dala barak, maski nia iha kapasidade, maibé nia la konsege ba adapta ba ambiente, tanba nia formasaun oinsá mak atu hasoru realidade ne'e seidauk iha. Tan ne'e baze ne'ebé ita presiza kria mós iha ita-nia edukasaun Timor ne'e, ita eduka mós ema atu nia bele sai ema, i haree ba realidade mós, nia formasaun, sira edukasaun, nia hasoru mundu ninia ezijénsia. Oinsá mak nia bele konfronta realidade seluk ne'ebé la'ós iha ita-nia rain. Entaun, se ita ba, ezemplu simples, se ita sai husi Timor ba Indonézia, ita mós, na realidade Indonézia ne'e buat ne'ebé diferente boot ida. I iha, deskulpa, iha, em relasaun ba buat ida amu toka ne'e, fila ba idozu ne'e, liuliu mundu dijitalizasaun ne'e. Agora, ohin loron, se ita la uza meiu sira-ne'e, ne'e ita atrazu ba buat hotu. Klaru. Mas, por outro lado, se ita uza buat hirak-ne'e, maka tanba esperiénsia katak iha sira balu, joven balu, la'ós hotu. Joven balu ne'ebé mal uza ba dijitalizasaun, sira rasik sai vítima ba ida-ne'e. Entaun, saida mak amu-nia hanoin ba ida-ne'e, atu joven sira bele integra nafatin dijitalizasaun ne'e, maibé tenke asegura sira ba vida ida di'ak iha futuru? Klaru, i ne'e, ita kuandu haree mundu dijitál ne'e, hakarak lakohi, nu'udar timoroan atu, ita mós hakarak, tanba ne'e ezijénsia mundu ne'e, atu loke ita ba mundu ne'e, ita hakarak lakohi ita tenke tama iha ne'ebá. Tanba ne'e eskola hotu-hotu, esperiénsia ne'ebé iha eskola hotu-hotu, maski iha ne'e mós, eskola hotu-hotu ezije, envezde alunus mai lori ninia kadernu, ninia livru, hotu-hotu mai lori ninia tablet, komputadór, lori asesu diretu ba internet ne'ebé eskola oferese, hotu iha. Klaru, la'ós dehan dezafiu, ninia vantajen, dezvantajen, iha nafatin, i agora ba ita nu'udar jovens timoroan, kuandu presiza ita atu halo mak dala barak mak ko'alia formasaun da konxiénsia. Katak ema eduka ninia konxiénsia, oinsá mak atu utiliza buat dijitál ne'e, buat ne'ebé teknolojia ne'e. Tanba iha vantajen ne'e, ba ita ba uza buat hotu ne'e di'ak, maibé ne'e, agora se ita mal uza ne'e, mak afeta, para dala barak la'ós afeta ba ita-nia saúde fízika, atu afeta mós ba saúde mentál, i la'ós afeta ba ita pesoál de'it, mas afeta mós ba ema seluk tanba wainhira ema ne'ebé joven ida-ne'e, nia nu'udar lideransa ba grupu ida, se afeta nia, afeta mós nia grupu tomak. Buat mak hakarak atu dehan, mas ita buat di'ak hotu dijitál, buat di'ak ne'ebé loke ita ba mundu ninia, mundu oinsá mak ita bele koñese di'ak mundu, iha fatin, iha ne'e de'it, ha'u bele tuur ne'e, ha'u bele koñese mundu tomak. Dijitál ne'e ninia vantajen, agora ninia dezvantajen mak bainhira mal uzu afeta mós ba ita, ema hotu, ba ita rasik. I ne'e mak ha'u hatete atu halo di'ak liután ne'e, pelumenus iha formasaun ida ne'ebé di'ak, atu ita ne'e loke mós joven sira atu haree oinsá mak bele uzu. Tanba ida-ne'e ita la iha, labele fó limite, labele dehan katak ó labele uza hanesan ne'e tanba razaun hanesan ne'e. Ita labele fó limite, mas ita ajuda sira atu sira bele komprende oinsá mak atu uza. Di'ak, ba fali maun Leo, se ita fila ba futuru Timor nian, ita la haree de'it kona-ba aban-bainrua atu hetan pozisaun di'ak. Agora ita haree mós ita-nia joven barak ne'ebé preokupa tanba nasaun nia di'ak ne'e haree ba bem-estar povu nian ne'ebé di'ak. Ita agradese timoroan barak ne'ebé oras ne'e daudaun sai husi Timor ba servisu iha fatin-fatin sira-ne'e, barak mai servisu iha Portugal, i barak eskola. Ida-ne'e ne'e nia garante hela saida ba mai jerasaun foun, liuliu ita bele mós dehan maun Leo ho ninia belun sira ne'ebé ho idade hanesan. Ita bele dehan mós sai mós esperansa ba foin-sa'e sira em relação a líder sira ba futuru nian. Sin, ha'u hanoin ne'e prátika universál ne'ebé akontese hotu. País sira ne'ebé mak em desenvolvimento, sira sempre buka tama ka integra iha dezenvolvimentu ka evolusaun ka buat hotu-hotu ne'ebé mak kada país, país sira ne'ebé dezenvolvidu. I iha país Europa, Europeia rasik mós sira, Europa Leste sira barak aprende husi país Europeia, País Baixu sira, Europa Leste, Europa Oeste sira. Entaun, Timor ita iha prosesu konsolidasaun ita-nia dezenvolvimentu ho ita-nia progresu hotu-hotu. Liuliu oinsá atu hodi ekonomia di'ak ba família ida-idak iha ne'ebá. I opsaun barak liu, ema hatete dehan tenke mai buka challenge foun, buka dezafiu foun iha Europa, iha Ázia, país sira ne'ebé mak bele akolla ka bele simu ita. Iha ne'e ita akompaña joven barak, família barak, i ha'u uluk hanoin tiha ona katak modelu bolsa estudu ba joven, ba estudantes timorenses sira, se sira ne'ebé mak iha família, sira tenke mai ho pakote ona. Sira-nia oan sira mai hotu. Estadu bele responsabiliza rua ka tolu. Ne'ebé maka se sira iha universidade, sira bele hetan hanesan subsídiu ruma. Sira ne'ebé eskola primária, eskola sekundária, sira bele hetan subsídiu nafatin para, além de bolsa ba nia inan ho nia aman keta hetan estudu karik, sira prepara ona rekursus umanus sira. I ne'e primeiru. Segundu, sira ne'ebé maka mai por intensaun privadu, via privadu, hanesan sira selu rasik. Estadu tenke identifika, embaixada sira iha nasaun sira ne'ebé iha, identifika dehan ema sira-ne'e ho vontade rasik, ho sira-nia investimentu rasik. Sira keta iha espesialidade iha área enjeñaria, área informátika, área espesializada iha pekuária, ka iha doutór, ka iha saida. Estadu aproveita subsídiu sira para depois ita eleva. Ho kontratu ida, ho akordu ida ne'ebé maka saida, para depois sira remata tinan 7, tinan 8, sira simu ona, sira adapta ona evolusaun, dezenvolvimentu ka koñesimentu sira ne'ebé maka iha instituisaun ne'ebé sira pertense ba, ka sira servisu ba, sira sei fila ba Timor. Ba iha ne'ebá, Estadu tenke regalia sira, tenke trata sira, simu sira, nu'udar timoroan ne'ebé maka bele halo transformasaun ba iha instituisaun sira. I ha'u sempre hatete beibeik ba polítiku sira, ba ukun-na'in sira, labele politiza intelektuál Timor. Ó bele uza doutór, médiku ida, ó bele uza enjeñeiru ida, tanba nia partidu ho. Ida-ne'e mak sala ne'e iha Timor ne'e ida-ne'e. Ó bele uza jurista ida, tanba dehan se nia la'ós ó-nia partidu, ó labele uza nia. Ó bele uza ema ekonomista di'ak ida, se nia la'ós ó-nia partidu, ó labele uza nia. Ida-ne'e mak problema iha Timor ne'e. Dezde kedas primeiru governu konstitusionál, espera iha maun boot Xanana nia tempu labele pratika buat sira hanesan ne'e. Maun Leo, tanba sá mak iha loos be espíritu ida hanesan vontade maka'as organiza joven sira iha ne'e, kontaktu permanente. Ne'ebé ami dala ruma mós ami dehan, "Epa, maun Leo ne'e ativu loos, maun Leo fó razaun ruma." Sin, ita ema la perfeitu. Maibé Kriadór, kriasaun Maromak nian ne'e iha buat tolu. Hadomi ó-nia an, hadomi ema seluk hanesan ó-nia an. I, deskulpa, primeiru hadomi Maromak, hadomi ó-nia an, hadomi ema seluk. Tolu ne'e ne'e, kuandu ó hatuur ba ne'e ne'e, nia niveladu ne'e ida de'it. Se ó hanesan katóliku ida pratikante, ida-ne'e mak hanesan leigus di'ak, hanesan sarani di'ak, hanesan sidadaun di'ak. Se ó prontu atu serví ohin, i ó sempre serví, permanese iha ó-nia vida tomak. Entaun ho ida-ne'e, maun Leo atu dehan katak preokupasaun hirak-ne'e hotu ne'e tanba hadomi joven sira, ke hadomi katak ida-ne'e oportunidade, grasa ida ne'ebé Maromak fó. Tanba hadomi joven sira ne'e di'ak, maun Leo lakohi hadomi ba an de'it, maibé oinsá para fasilita hodi joven sira bele konsidera jornada ida-ne'e sai hanesan eventu. Eventu ida ne'ebé ne'e Maromak hadomi joven sira. Sin. Entaun hakarak atu halibur joven sira. Ita la soi, ita la merese atu hadomi de'it ita-nia an ho ita-nia família. Wainhira ema seluk presiza ita-nia esforsu ki'ikoan ona ida. Ne'ebé ita tenke halo ba sira. La boot. Halo karinu, liafuan simples de'it. Solidariedade simples de'it ba nia, husu nia di'ak. Ó-nia saúde di'ak hela ka lae? Ó-nia estudu di'ak hela ka lae? Ó-nia traballu di'ak hela ka lae? Família sira di'ak hela ka lae? Buat simples oan sira-ne'e hodi ita atu rekoñese katak Timor ne'e presiza ida-ne'e. Timor ne'e la'ós presiza buat ida ke luxu, buat ida ke iha tiha podér mak ó halo. Loos. Ó iha podér, ó atu hadau podér, mak ó buka buat hotu-hotu. Ó politiza buat hotu-hotu, ó mobiliza buat hotu-hotu, i ó inventa sasán sai sabraut tiha, para bele atu hetan benefísiu de'it ba ó-nia an, ho ó-nia grupu, ho ó-nia família. I ha'u ema ida ke dezde kedas koñese Timor ne'e tenke sai nasaun independente, ha'u dehan lae. Buat ida ba ha'u-nia an, la boot liu. Rai ida Timor ne'e, povu ida Timor ne'e, i joven ka sidadaun ida Timor ida ki'ak ne'e. Prontu, ha'u la diskrimina, sira riku, sira matenek, sira polítiku, ha'u la diskrimina. Mas rai ida Timor, ó tenke haree ida ne'ebé mak presiza liu. Sé mak presiza liu iha Timor? Maluk defisiénsia sira. Inan sira ne'ebé mak moris ho sofrimentu, susar, iha família ne'ebé han loron ida labele. Ida-ne'e mak prioridade. Oan sira ne'ebé mak la iha tratamentu edukasionál, ekonomikamente, hanesan referénsia uitoan ba, referénsia ba amu Sala nian, amu João nian katak formasaun sira-nian la iha. Estadu tenke prezente atu forma sira. Estadu, uma kreda, akademista sira, sé sé de'it iha Timor. Iha rai mundu modernu ne'e, emprezáriu sira komesa. Rikasu sira komesa integra ona iha buat ida be social action ne'e, atividade sosiál ne'e. Respect ba atividade. I ha'u iha ne'e hamutuk ho amu Sala ho joven sira ne'e, ami servisu voluntáriu. Rekolla hahán iha loja sira, ema rikasu sira, ema osan iha sira-nian. Sira fó hahán, depois ita fahe. Servisu voluntáriu, fahe ba ema sira, oan sira, labarik sira. ne'ebé mak inan sira ne'ebé mak faluk sira iha. Ha'u hakarak mehi ida-ne'e Timor tenke halo. Iha sira ne'ebé agora iha oportunidade daudauk iha ukun, iha governu, iha estadu. Labele halo asaun sosiál tanba de'it interese polítiku. La serve, ne'e ba ha'u la serve. Tanba de'it atu hanoin hela tinan 5, ha'u-nia bandeira, ha'u-nia figura, ha'u-nia ema ne'e tenke hili. Entaun, ita eduka jerasaun ida-ne'e sai jerasaun ida la di'ak ona. Ida-ne'e mak ha'u-nia preokupasaun. I ha'u sempre hanoin dehan, se ita la luta ba ida-ne'e, investimentu ne'ebé maka durante ne'e estadu husik hela, estadu investe hela ba ita, ita sei la aproveita. Entaun ita presiza reformula, ita hanesan komputadór ida karik, ita presiza reinstala, ita presiza atualiza, ita presiza hatama antivírus ida loloos, ita presiza hatama sistema ida ne'ebé maka atualiza i bele kompete i kompetente para depois atu bele absorve ó-nia, saida, buat hotu-hotu ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba evolusaun teknolojia, industrializasaun, modernizasaun ne'ebé iha, problema degradasaun morál ne'ebé maka mundu tomak hetan, ita rasik hasoru, ita rasik hasoru iha Timor, ita haree, ita akompaña ita-nia bairru-bairru sira, ita-nia sosiedade. Ita-nia inan sira iha problema barak loos, ema la iha ona tempu atu prepara ita-nia oan sira nia ai-han, nia eskola, nia formasaun, nia edukasaun. Epa, ida-ne'e. Di'ak, maibé ha'u hanoin ko'alia kona-ba buat ida, ita memang agora tama hela situasaun, ita bele dehan situasaun komplikada. I ke ita mós labele pesimista, maibé ita espera katak ho estudante hirak ne'e sira-nia esperiénsia, aban-bainrua, la to'o tama iha be, tama iha bandara, Timor muda kedas. Maibé ita esperiénsia katak aban-bainrua sei bele muda. Amu hato'o hela amu-nia liafuan ka lia-menon ruma ba ita-nia joven foin-sa'e, peregrinu sira ne'ebé mai partisipa iha jornada ne'e. Saida maka agora daudaun sira presiza, mai to'o iha ne'e sira sei halo saida, fila husi ne'e, saida mak sira tenke halo iha sira-nia moris, iha ita-nia Igreja Timor. Klaru ke ha'u hanoin katak wainhira joven sira Timor aseita hodi partisipa, ou halo inskrisaun hodi partisipa iha jornada ne'e, ha'u hanoin katak antes ne'e mós iha ona informasaun ruma, ou formasaun ruma, nu'udar preparasaun atu tama, atu mai tuir eventu boot ida-ne'e. Tanba sé mak primeira vez tuir, entaun, pelumenus sei ba hetan esperiénsia ne'ebé únika, únika, ita dehan loos, sé mak primeira vez tuir jornada ne'e, kuandu fila ne'e, nia hakarak tuir tan, ida-ne'e hanesan atrasaun ida atu ne'e, nia hakarak tuir nafatin. Klaru, buat ne'ebé ita presiza atu prepara, mak prepara, primeiru, prepara ita-nia vida espirituál, tanba ne'e enkontru espirituál, enkontru ho Kristu, enkontru Kristu vivu. Ida-ne'e mak intensaun ne'ebé Santu Padre atu hasoru ne'e, uluk harii ou no kria eventu Jornada Mundial da Juventude ida-ne'e, atu enkontru ho Kristu. Agora, oinsá mak atu enkontru Jesus ne'e, Jesus Kristu ne'e, maneira ida-idak nian. Dala barak liu ha'u dehan, ita hotu kristaun, ita hotu fiar-na'in, ita hotu simu batizmu. Agora, ita hotu, oinsá mak atu hala'o ninia knaar ida-ne'e, hala'o ninia misaun ida-ne'e, ida-idak hala'o. Ita hotu ba, wainhira finál, ita-nia finalidade, mak ita hasoru Kristu ne'e. Tan ne'e, imi mai husi Timor, imi halo preparasaun ne'e la hanesan, ha'u husi ne'ebá, ita preparasaun ne'e la hanesan, maibé ita hasoru, ita-nia objetivu, mak ita hasoru Kristu ne'e. Kristu ne'e ba halo ita hotu sai kristaun. Se la'ós Kristu, ita la'ós kristaun. Ita dehan loos hanesan ne'e. Tan ne'e mak buka oinsá mak prepara ita-nia an didi'ak, oinsá mak atu hasoru realidade ne'e, dezafius iha, problemas iha, importante mak nakloke an ba buat hirak ne'e, i buat hirak ne'ebé atu dehan husik hela ne'e mós, atu lalika ta'uk. Lalika ta'uk atu husu, lalika moe atu husu, tanba ida-ne'e, iha eventu ne'e, iha ema wa'in, ema barak, ema oioin, kór oioin, maibé importante mak ita tama ne'ebá, ita iha hanoin ida de'it. Ha'u ba atu enkontru ho joven sira-ne'e, ho buat ida de'it, tanba Jesus. No, amu, depois de sira fila husi ne'e, saida mak amu hein husi joven sira mai partisipa? Hein katak husi esperiénsia sira ne'ebé sira hetan husi ne'e, imi hetan husi ne'e, fila atu la'ós hela de'it ba imi, hanesan Maria, nia hetan liafuan di'ak husi Maromak, nia la rai de'it ba nia, be nia lori mós ba nia feto maluk sira. Tanba imi mós hein katak esperiénsia di'ak ida-ne'e la rai de'it ba imi, be fahe set, fahe tutan mós ba joven seluk ne'ebé la iha oportunidade atu mai tuir. Ida-ne'e fahe ba sira, konta ba sira, dehan ba sira, atu nune'e se wainhira tinan oin, tinan rua mai tan, jornada ne'e iha ne'ebé fali, sira mós iha hanoin mós atu hakarak partisipa. Importante mak fahe esperiénsia ne'ebé iha, no buka atu moris lori netik buka ruma ne'ebé hetan husi esperiénsia iha Jornada Mundiál Lisboa ida-ne'e. Maun Leo hato'o mensajen ruma? Sin, ha'u hanoin eventu ida-ne'e, tuir dioseze hotu-hotu iha mundu rai-klaran, ho dirijentes juventude katólika iha mundu rai-klaran, ho voluntáriu hotu-hotu, apoiu totál ba atividade ne'e, i ha'u hanoin ne'e grasa. Sira ne'ebé maka hetan sorte hodi hola parte iha lista delegasaun ka ekipa ne'e ne'e, ha'u hanoin ne'e grasa ida, ne'e esperiénsia murak ida ne'ebé maka bele nota, bele foti, para depois atu bele aprende hodi forma daudaun ona, prepara daudaun ona atu fó resposta, fó solusaun iha futuru mai, ho esperiénsia badak. De faktu, ne'e eventu ida ho mobilidade aas, ho konsentrasaun masa, mas ita bele aproveita ida-ne'e nu'udar formasaun ba introdusaun inisiál ka ba sira ne'ebé hahú. I ha'u hein katak ita reprezenta ita-nia nasaun, uma-kreda, ho Estadu, ho povu, ka joven Timor, sempre hakarak imi-nia susesu, i aproveita hodi materializa, hodi fila fali esperiénsia ne'e ba Timor, para bele haboot imi-nia fé, imi-nia esperansa, ho imi-nia kualidade hanesan joven katólika timorense. Ida ne'ebé maka nafatin tuir lema ne'ebé, tema ne'ebé ohin Padre João ho Padre Salvador temi, ita-nia Na'i Feto Maria. Hamriik husi fatin. Hamriik husi fatin, hodi mensajen forte ba feto maluk sira hotu, i ba mundu tomak katak joven tenke prezente, no fó solusaun iha prezente, no hetan esperansa iha futuru ida ne'ebé di'ak. Fó oportunidade ba ha'u-nia alin estudante sira, imi iha hanoin ruma hakarak atu hato'o, halo favór. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u iha dúvida uitoan kona-ba ita-nia jornada, tópiku kona-ba Jornada Mundiál Juventude nian, ne'ebé Maria hamriik lalais. Oinsá mak ho amu sira voluntáriu iha Jornada Mundiál ne'e, hodi dada joven sira, joven ou joven iha mundu ne'e, dada sira, hodi nune'e sira bele, sira iha interese atu tuir jornada ida-ne'e. Nia meius ida tanba, meius oinsá. Tanba ita, ha'u halai liu ba ita Timor. Ita Timor, ita juventude barak demais. Maibé atu iha interese atu tuir jornada ida-ne'e mak menus. Ne'e mak ha'u-nia perguntas kona-ba, ba iha amu João ho amu Salvador. Entende? Ha'u hanesan fahe esperiénsia ne'ebé iha ne'e, iha oinsá mak lori joven sira i primeiru, jornada ne'e ba ema joven hotu-hotu, sira ne'ebé dehan joven ne'e, jornada ne'e ba sira. Hakarak lakohi, ha'u-nia liu tiha ne'ebé, tan, se joven, dehan kuandu temi juventude ne'e, jornada ne'e ba hotu-hotu. Tan ne'e jornada ne'e loke ba ema hotu-hotu, ba ne'ebé sente an katak joven. Ne'e primeiru. Segundu, dala barak liu, iha, depende ba interese ne'ebé kada um ema ida-idak ne'e iha ne'e. Dala barak liu ita loke, ita fó-hatene, halo esperiénsia, i ita bele loke ba ema hotu-hotu, ema hotu-hotu hakarak tama. Importante mak sira mós nakloke an atu bele aprende ou nakloke an atu bele forma ou bele halo esperiénsia hamutuk. La'ós forma, ida-ne'e forma ne'e ladún di'ak, maibé termu ida be atu nune'e halo esperiénsia hamutuk. Tanba ida-ne'e mak importante liu, tanba wainhira ita atu ba tuir jornada ida, ba sira ne'ebé foin mak tuir, ou sira ne'ebé tuir ona, ita halo esperiénsia hamutuk atu nune'e prepara, preparasaun ne'e, ba eventu boot ne'e, ita hatene ona saida mak ita bá iha ne'ebá, saida mak ita bá hetan iha ne'ebá, oinsá no ema sé-sé mak ita bá hasoru iha ne'ebá, no oinsá mak ita bele halo interasaun ho ema hirak ne'e. Tanba ida-ne'e mak durante be, ami esperiénsia mak ha'u-nia iha ne'e, tinan rua tomak, ho joven sira-ne'e, halo hanesan ne'e. Halo sira enkontru por mês. Fulan-fulan iha tema ida, enkontru de orasaun, iha, depois partilla, depois faz esperiénsia, ko'alia kona-ba saida mak nesesidade urjente, importante, nesesáriu, atu sira bele hatene, wainhira, atu ne'e ita prepara, preparasaun antes. Ne'e preparasaun. Agora, ba joven sira hotu-hotu, hanesan ha'u dehan, la'ós liga de'it ba, tanba de'it ba tema, mak ita dehan, tema ne'e dehan Maria hamriik, i agora ita hotu-hotu halo ita-nia misaun. Ha'u dehan ona, tema mak ne'e, jornada iha ita-nia rain rasik. Agora, sé mak joven, nia iha direitu tomak atu tuir. Agora, klaru, nia mós keta haluha katak nia devér, mós iha obrigasaun ida atu kumpre, katak se wainhira halo ona inskrisaun, prontu atu tuir. Tenke mós, presiza mós atu nakloke an ba preparasaun ruma, i atu tuir mós formasaun ruma, atu nune'e bele mós iha informasaun klaru, wainhira bá iha ne'ebá, ita, baibain ami lembra karik atu dehan, labele, ita labele mak hanesan atu cair de paraquedas. Mas ita la'o bá iha ne'ebá, mak ita hakfodak, tanba ida-ne'e, ha'u iha ne'ebá formasaun la dehan buat ida, nia enkontru animadór sira la dehan buat ida, amu la dehan buat ida, agora mai ita hasoru hanesan ne'e. Tanba ne'e, jornada ne'e ba ema hotu-hotu. Sira ne'ebé sente an joven, ida-ne'e ba sira. Sin, obrigadu. Ha'u-nia mensajen ba joven estudante sira, i maun-alin sira ne'ebé mak iha Timor, i ba sé-sé de'it. Ha'u hakarak hatete ba imi hotu katak labele iha ita-nia moris hanesan vida estudante, i ita-nia vida ne'e la fasil. Maibé ha'u hakarak imi atu labele give up imi-nia vida, imi-nia moris, oinsá sai estudante, imi tenke aprende nafatin, monu hamriik nafatin, tanba ita falla ne'e, hanesan ita aprende dala rua. Ne'ebé labele aprende de'it, maibé aprende mós hadomi malu, tanba ita ne'e ida de'it, fó liman ba malu nafatin. Ne'e de'it, obrigadu. Ha'u hakarak hato'o mensajen ikus de'it ba maluk sira ne'ebé mak tuir Jornada Mundiál ne'e. Ha'u hakarak ita atu mai hamutuk, fahe esperiénsia hamutuk, be hamutuk, tanba mai partisipa iha ne'e la'ós be ita timoroan be mós nasaun barak mai. Ne'ebé tenke mai hamutuk, fahe esperiénsia, hanesan Domingos Sávio ko'alia karik, ita bele halimar, bele halo buat hotu, bele kanta, bele hakilar, maibé labele halo sala. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Di'ak, hanesan tema kona-ba Jornada Mundiál nian, kona-ba Na'in Feto nian, Maria hamriik lalais, no mós ne'e ha'u dehan ba feto maluk sira, dala barak iha difikuldade, hodi labele tuir kona-ba jornada. Maibé ha'u fiar katak, bainhira kuandu fila fali ba Timor, sira sei sai fali ezemplu, no sei lori fali buat foun ida ba feto maluk sira hotu. No mós sei sai hanesan, sira la hanesan mós Na'in Feto, maibé sei sai hanesan feto ida ne'ebé mak di'ak, no feto ida ne'ebé mak forte, no mós iha kona esperiénsia, fahe ba feto seluk ne'ebé mak seidauk hetan esperiénsia ida-ne'e. Di'ak, ninin ba ne'e, rohan ba ne'e, ita-ninia sorumutuk hodi ko'alia kona-ba futuru Timor ninian iha foin-sa'e sira-nia prezente, ne'ebé liga uitoan ba iha jornada ninian. Hetan ona ideias ka esperiénsia lubuk ne'ebé hato'o husi maun Leo, amu Sala, no mós ho belun joven sira. No fim atu dehan de'it katak kaer ba amu Sala nian ne'ebé dehan JMJ prepara ita-nia vida espirituál. Katak bá enkontru ho Kristu, se la ho Kristu ita la'ós kristaun. Se ita kristaun, hatudu Kristu ida-ne'e mak ita integra ita-nia personalidade, ita-nia doasaun totál ba Kristu, Kristu iha ita, ita iha Kristu. Husi maun Leo nia esperiénsia ne'ebé fahe, maun Leo hakarak atu dehan de'it katak JMJ ne'e, ne'e grasa ida. Ne'e grasa ida ne'e tanba esperiénsia lubuk ne'ebé mak maun Leo liu, nia konxiente katak buat hotu ne'e grasa Maromak nian, to'o ohin loron bele hamutuk iha ne'e. Entaun, futuru nasaun ninian iha joven sira-nia prezente. Prezente ne'e daudaun ita bele enkaixa ita-nia an iha jornada. Hasoru malu ho joven sira. Festa foin-sa'e nian hasoru malu ho Kristu, Kristu ho ita. Entaun, ita-ninia hanoin konseitu ba futuru foin-sa'e nian ne'e hahú ohin, katak mai jornada hasoru Kristu, hasoru joven sira, mak ita hanesan mós Papa Francisco dehan, foin-sa'e sira mak Maromak nia ohin, katak uza buat hotu ne'ebé Maromak fó iha ita ida-idak, transmite, fó no simu, no hamriik hanesan Maria husi ita-ninia fatin atu lori ksolok ba ema hirak ne'ebé kurang ksolok. Di'ak, ita husi ne'e molok taka atu dehan de'it ba maluk sira hotu katak labele haluha subscribe, like, and share. Obrigadu barak ba imi hotu. Viva, viva Jesus, Gonzaga mestre, Gonzaga dalan, Gonzaga loloos, Gonzaga moris. Konversa kualidade.